Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын ужа Валентина Русаева. Кутском валтӥсез бордысен. Удмурт кыл кун кыл сямен паськытгес кутӥськоз. Кун кенешысь депутатъёс элькунлэн кун кылъёсыз сярысь катэ выльдӥськонъёс пыртӥзы. Пиналъёс пӧлын висёнъя югдур тупатске. Шаркан ёросын школаосысь кык классъёс но садысь одӥг группа ворсамын. Кылем арняе лыдпус 10 полл уно вал. Ижкарын автомашина укноосты миськон сурет лэсьтонъя цехлэсь ужзэ уратӥзы. Татын тазалыклы кышкытлык вайись продукция дасязы. Удмурт егитъёс видеоклипъёс лэсьтон бордын тыршо. Ужзы Куарагинлэн клипмейкингъя пус лабораторизы улсын быдэстӥське. Удмурт кыл кун кыл сямен паськытгес кутӥськыны кутскоз. Туннэ кун кенешысь депутатъёс Удмурт элькунлэн кун кылъёсыз но шаерамы улӥсь калыкъёслэн мукет кылъёссы сярысь катэ выльдӥськонъёс пыртӥзы. Мар воштӥськоз, тодӥз Светлана Пикулева. Удмуртилэн кун кылъёсыз сярысь кат 2001-тӥ арын кутэмын. Но ватонэз ӧвӧл, солэн уноез куронъёсыз туннэ уг быдэсъясько. Выльдӥськонъёсты дасян бордын уж кема мынӥз. Кун кенешлы соосты ӵектӥз элькунлэн тӧроез. Со оскон кылдытэ: таяз радэ удмурт кыллэн кун кыллэн сямен кутӥськон ӧръёсыз но луонлыкъёсыз паськыталозы шуыса. Трос гинэ вал могӟетъёсмы, шуом, кызьы кутыны кун кылъёс, соос огкадь мед чузъяськозы шуыса, огкадь мед кутӥськозы шуыса. Туннэ нуналлы та катын озьы ик гожтэмын, дышетон удысын но, огшоры улонын но кык кун кылъёс соос одӥг кадь быгато кутӥськыны шуыса. Собере кыкетӥез туж бадӟым ужпум, кин сое чакланы, кин сое радъяны кулэ, кызьы кутӥськыны кулэ удмурт кыл, кытын со луыны кулэ. Катэз быдэсъянэз радъясь ёзэз шуыса пусъемын йӧскалык политикая министерство. Солы та ласянь бадӟымесь ужоскетъёс сётӥсько. Учком, чаклалом, кызьы исполняться кариське, кызьы рекламаос, вывескаос гожтӥсько, кык кылын кулэ соос, кык государственный, ӟучен и удмурт сямен. Соин ик тани та милемлы сыӵе полномочи сётэмын, чаклалом, учкомы, кудӥз ке лэсьтӥське бюджетэн Удмуртской Республикаысь, учком. Ужбергатӥсьёслы ялонъёссэс кык кылын гожъяны министерство дэмланы гинэ быгатоз. Нош кун тӧрлык ёзъёслэсь ужзэс кык кылын нуонэз курыны. Со понна ивортонъёсты но нимъёсты удмурт кылэ берыктонъя нимысьтыз ёзэз кылдытыны чакламын. Нош куд-ог ёросъёсын та уж туннэ ик мынэ ини. Пичи Пурга ёросын, кылсярысь, округ кылдытэмен валче выльдӥськем ёзъёсты чылкыт удмурт кылын ниманы тыршизы. Асьмелэсь кылдытэм та кивалтэт ужъёсмес ёросысь кивалтэт шуком. Кивалтэтлэн тӧроез шуком. Пичи Пурга ёросысь депутатъёслэн кенешсы шуком. Одӥг но муниципал кыл пырттэк турттӥм, всех документъёс но дасям, бумагаос но, кагазъёс но и печатьёс но, и, ну, малпаськом, со асьмемыз гажан. Астэ гажан, улосвыллэсь аспӧртэмлыксэ пусъён, кылъёслы азинскыны юрттон, катэ пыртэм воштонъёслэн валтӥсь ужпумзы. Нош удмурт калыклы со ас кылзэ утьыны но ӧтён. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ Кун Кенешлэн сессияз элькун парламентлэн тӧроез Владимир Невоструев Афган оже пыриськем депутатъёслы тау карон гожтэтъёс сётъяз. 33 ар талэсь азьло, ӵапак та нуналэ Совето Союзлэн берпуметӥ войскоосыз Афганистанысь поттэмын вал. Туннэ Кун Кенешысь депутатъёс Атыкай музъеммес гажан мылкыд пыӵатонъя бадӟым уж нуо. Элькун парламентлэн юртаз егитъёс понна кунлыкъя но мужествоя нимысьтыз урокъёс радъясько. Депутатъёс пӧлын вань Афган оже пыриськемъёс но. Куать депутат Госсовета, кудӥз именно пыриськизы ожмаськонэ Афганистанын. Соослэн вань даже наградаоссы, со ик Исупов депутат, орден Красной Звезды, и со ик, шуом, Хлобыстов, кудӥз депутат вал, тоже медаль «За боевые заслуги», и котьку соос дась защищать карыны асьме государствоез. Нош элькун тӧро Александр Бречалов Афганистанын, Чечняын но мукет интыосысь войскоосын бырем ожгарчиосты буре вайиз но сяськаос понӥз Ижкарысь синпелет доры. 15-тӥ тулыспал буре вайон юнме быръемын ӧй вал. Ӵапак та нуналэ Совето Союзысь ожгар кужымъёс Афганистанысь поттэмын. Тодады вайто, та кунын война укмыс ар кыстӥськиз. Отчы 2000-лэсь ятыр улосчиосмы пыриськизы, 83-ез ожгарчиос ӧз берытске. Уй-нунал куспын коронавируслы луыса 10 адями улонысь кошкиз. Та лыдпус кык арня ӵоже йылэ ини. Одӥг выллем вылӥын возиське висьыны кутскемъёслэн лыдзы. Туннэ черламъёс 2760 пусъемын, соос пӧлын 14 аресозь 347 пиналъёс. Стационаръёсы келямын 118 адями, туннэ отын эмъюрттэт басьто 1500 пала улосчиосмы. 279-езлэн тазалыксы секыт, 59 адями шока ИВЛ-лы луыса. Интыосысь поликлиникаосын эмъясько 42000-лэсь ятыр улосчиосмы, сюрс палаез бурмизы. Шаерысь 25 школаосын но 16 нылпи садъёсын карантин ялэмын. Тросгес дышетсконниос ворсамын Якшур-Бӧдья ёросын, татын вить школаос карантинын. Но соин ӵош ик пусйыны кулэ, пиналъёс пӧлын висисьёс кулэсмо. Озьы, кылсярысь, Шаркан ёросын ортчем арняе школаосысь 18 классъёс, нош нылпи садъёсысь укмыс группаос ворсамын ке вал, та вакыт карантинын кык классъёс но одӥг группа. Серебряный прямоугольник. Шаркан ёросысь Быги школа. Та вакыт татын 138 дышетскисьёс пӧлысь вить пиналъёс висё. Чарламеслэн лыдзы нуналысь нуналэ кулэсме. Нош толшор пумын, тулыспал кутсконын, ваньзэ сямен классъёсты черодэн карантинэ пытсаллязы. Но быдэс школа юрт ӧз ворсаськылы. Со висёнэз алон ужъёслэн пайдазы, пусъё татын. Тырмыт и антисептикъёсмы, перчаткаосмы, маскаосмы, то есть вань запасмы но. Вань милям сыӵе спортивный час шуиське. Начальной школамы 68 кузя, соос нуналлы быдэ пото педло, или куасэн, или хоккеен школа азьын шудо, или прогулкаосы. То есть со время ми классъёсты проветритӥськом и вань рециркуляторъёсын тоже обработатьтӥськом. Туннэлы Шаркан ёросын кык класс но нылпи садысь одӥг группа карантинын. Нош кылем арняе гинэ лыдпус трослы уногес вал. Ӧз дышетске 18 классъёсысь пиналъёс, доразы пукизы укмыс группаосысь покчиос. Секыт югдур возиське дышетӥсьёсын но возьыны дасьёсын, али 44 адями больничноын. Секытгес югдур луэ, конечно, милям покчи садъёсын ужасьёсын, луэ озьы, что одӥг группаын, шуом, воспитательзы но, помощниксы но висьыны кутско ке, мукет группае пиналъёсты поттылыны уг луы, и секыт отын югдур луэ, и кызьы ке но усьтӥськом ини вошъяськыса, мукет группаосысь кутском ини, ужасьёсты пуктӥськом со группаосы. Школаосын ляткыгес кӧня ке тӥни со луэ. Туннэ ёросысь 73 пинал ковидлэсь, нош 149-эз ОРВИлэсь эмъяське, валэкто ёрос эмъяськонниын. Больные в основном лёгкой степени тяжести. Те, которые попадают в стационар, это люди возрастные, старше 70 лет, и они не привитые. Туннэлы пичиезлы но, бадӟымезлы но утиськон амал одӥг — вакцина, выльысь тодэ вайыто эмъяськонниын. Татчы вуэм пиналъёслы чаклам «Спутник М» 20 доза вакцинаез ваньзэ пуктылӥзы ини. Но мылкыд карисьёс трос на, соос ӧжыт ӧвӧл Быги школаын но. Мон прививка пуктысал, малы ке шуоно али коронавирус ветлэ, выль штаммъёс пото, мынам уг поты висеме, соин ик мон прививка висеме потэ. Анае но, атае но, братэ но, ваньзы пуктылӥзы прививка. Соос озьы кышкало висьыны коронавирусын. Вакцина пуктыны мылкыд карись пиналъёсты али котькуд школаын списокъёс кылдыто. Соос ӧжыт ӧвӧл. Нырысетӥ вуэм вакциналы гожтӥськемъёс 90 пала вал, нош али мылкыд карисьёс эшшо но тросгес луозы. Списокъёсъя лыдпус юнматэмын ӧвӧл на. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Ижкарысь Ленин ёросын автомашина укноосты миськон сурет лэсьтонъя цехлэсь ужзэ уретӥзы. Цех гаражын интыяськиз, отын мурт синъёслэсь ватскыса ужазы, лэсьтӥзы куронъёслы тупасьтэм, озьы бере, тазалыклы кышкытлык вайись суретэз. Та вакыт кык воргоронъёс ӝегатэмын, соосты катэз тӥяса ужез радъямзы понна янгыше уськыто. Полицейскойёс сизьым тонна пала метилспиртэз но 500 литр дась продукциез талазы. Кунпуш ужъёсъя министерствоын пусъё: автомашина укноосты миськон суретэз басьтыку вузкарисьлэсь одно ик ужкагазъёссэ куроно. 10 сюрс гектар муос выль тэль мерттыны чакламын Удмуртиын туэ. Берло аръёсы нюлэсэн герӟаськем производство йылӥз. Та удысэ 16 миллиард манетлэсь ятыр паланысь коньдон инвестициос кыскемын. Усьтэмын 1300 пала ужан интыос. Куинь миллиард манетлэсь ятыр вытъёс бюджетэ вуэмын, вераз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов аслаз мерлыко вотэс бамаз. Но соин ӵош ик вунэтоно ӧвӧл тэльёсты выльдон сярысь но. Арлы быдэ писпу мерттоно. Соин ӵош лыдъян-чотан ужез но йылаз-пумаз вуттоно. Туннэлы элькунысь тэльёсын 78 процентэз ивор выльдэмын. Ижкарысь Флор Васильев нимо лыдӟет юрт выльдӥськемез бере нош ик пумитэ аслэсьтыз эшъёссэ, ортчытэ ужрадъёссэ. Книга кузьман калык куспо нунал улсын татын «Дарите книги с любовью» акцилы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Ми туж шумпотыса пумитаськомы тӥледыз Флор Васильев нимо лыдӟет юртын. Ижкарысь Флор Васильев нимо лыдӟет юрт выльдӥськемез бере нош ик пумитэ аслэсьтыз эшъёссэ, нош ик ортчытэ ужрадъёссэ. Книга кузьман калык куспо нунал улсын татын «Дарите книги с любовью» акцилы йылпумъянъёс лэсьто. Куноын Ижкарысь 62 номеро школаысь тямысэтӥ классын дышетскисьёс но Ижкар администрациысь ӧтем адямиос. Та акция улсын адямиос быгато кузьманы асьсэлэсь кулэтэм шол книгаоссэс, яке выль книгаоссэс, кудъёссэ библиотекалы кузьманы турто. Озьыен, милям тани читательёсмы талэсь азьло ветлӥллязы, милям быдэс выставка лэсьтэмын, кытын выль но книгаос, кутэм но книгаос вань ини, кудъёссэ соос тӥни кузьмазы библиотекалы. 30 пала книгаос кузьмазы таяз радэ Ижкарын улӥсьёс. Вераны кулэ, ортчем ар пумын татын «Культура» йӧскалык ӵектос улсын выльдон-тупатъян ужъёс мынӥзы. Со чотын ик 1300 ӵож выль книгаос вуизы на. Человек читающий всегда, аксиома, будет управлять людьми, которые не читают книг. Управлять, наверное, не с точки зрения какой-то там тоталитарной власти, дело не в этом. Дело в том, что читающий человек, он гораздо более эрудирован, гораздо более гибок, гораздо более компромиссен. Человек, который читает книги, он может просчитать ситуации на несколько ходов вперёд и принять правильное, взвешенное решение. Акция улсын нылпиос малпанъёссэс пичи писпуэ гожтыса кельтӥзы вал. Одӥгзэ быдэстӥз Ижкарлэн тӧроез. Солэн нимыныз библиотекалы книга кузьмаз мэрлэн воштӥсез Дмитрий Чистяков. Нош малпанэз вал 62 номеро школаысь Люба Пальговалэн. Кагаз вылэ со гожтӥз: лыдӟет юртын ӧвӧл «Таймлесс. Изумрудная книга» трилогиезлэн берпуметӥ книгаез. Акцилы луыса, трилогилэн табере вань куинь томъёсыз ик вань. Нош книгалэн нырысетӥ лыдӟисез луоз Люба Пальгова. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Нош удмурт егитъёс удмурт крезьгуръя клипъёс лэсьтон бордын тыршо. Ужзы «Куара» огинлэн клипмейкингъя «Пус» лабораторизы улсын быдэстӥське. Та ӵектоссы лулчеберетъя кичӧлтонъёсын азьмуртлэн фондысьтыз грантсэ утӥз. Ку адӟыны луоз ужзылэсь емышсэ, вералоз Вероника Ваулина. Звук разбитого стекла. Здесь вот он такой важный. Он стоит на первую долю, как бы на сильный удар. Кыӵе быгато луыны крезьгурын куараос, кызьы соосты шонер герӟаны, ваньзэ пыр-поч эскеро «Пус» лабораторие пыриськись егитъёс. Удмурт клип лэсьтонъя ӵектослэн нырысетӥ люкетэз мынэ — дышетскон. Туннэ крезьгур кылдытонъя мастер-классэ ортче. Куарая ӧнерчи Дмитрий Якимов Удмуртиысь сяна, Россиысь но кунгож сьӧрысь тодмо кырӟасьёслы аранжировкаос лэсьтэ. Проект улсын та егитъёсты тодон-валанъёсыныз тодматэ. В этом проекте я рассказывал о саунд-дизайне, какой он бывает, какое бывает шумовое, звуковое оформление в современных клипах. Мы разобрали несколько примеров. Я показал свои работы в том числе. Клипы на удмуртском языке, я считаю, что важно и нужно делать для того, чтобы сохранять и развивать традиции удмуртского народа. «Пус» лабораторилэн емышез — удмурт крезьгуро клипъёс. Нош кыӵе кырӟанъёслы но кырӟасьёслы гожтозы, та дыре быръё лабораторилэн командаез. 15 мылкыд карисьёс вазиськонзэс келязы ни: кырӟанлэн валтӥсь куронэз удмурт кылын но туала шӧмо луыны кулэ. Та проект улсын ми кылдытом ньыль удмурт клип, но со понна милям радъяське пӧртэм ӧрын дышетскон. Кылсярысь, вань сценаристъёслэн группазы, вань группа, кудӥз лэсьтэ монтаж, вань операторъёслэн группазы. Но со сяна эшшо милям котькуд толэзь ортчо на кыӵе ке но мастер-классъёс. Мастер-классъёс пӧртэм пумо: кадрын шудыны быгатонлыкъёсъя, тыл пуктонъя, режиссурая, продюсированиея, мейкапъя, клипмейкингысь туала трендъёсъя но мукет. Мыным тужгес но кельшиз мастер-класс саунд-дизайн лэсьтэмъя, малы ке шуоно, мон туж трос тодӥ выльзэ. Мон ноку но уг малпаськиськы вал, вообще, клипъёсын, музыкаен сыӵе инструмент кариське шуыса. Видеоклипъёс, видео шоры мон ини учкисько мукет сямен. То есть мон ини валасько, татын мар каремын, отын кызьы мар каремын. Нош кинлы дасялозы ньыль клип, кырӟасьёслэсь но группаослэсь нимъёссэс матысь нуналъёсы шараялозы. Бӧрысь егитъёс сценарий борды басьтӥськозы. Нош собере съёмкаос но монтаж. Сӥзьыл ужзы дась луыны кулэ. Соосын интернет вотэсын тодматскыны луоз. Вероника Ваулина, «Иворъёс». Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ик дышем дыре. Ӟеч луэ.